Okay. Wow! Wow! Yay! Yay! Hooray! Hooray! Oh, no, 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 no. Ooh, what's this? Aha! Wow! Okay. Come on! Hello, hello, hello! Wow! Hey, what happened? Help me! Somebody help me! Okay, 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 okay. Go! Go, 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 go! Wow! Wow! Thank you very much. Bye-bye. Thank you very much. Okay. Bye. Bye-bye. Oh. Hey! Huh? Hey, you! Oh, man! Oh, no! Oh, boy! Oh, my gosh! Whoa! Aha! Wow! Come on! Aha! What the hell? Hey! What? Oh my gosh! Oh, man! Aha! Aha! Woohoo! Let's go! Come on! Woo! A few moments later. Hey, you! Huh? Hey! Hey, what happened? I need help! Aha! Wow! Oh my gosh! Yahoo! Hooray! Hooray! Hey! What? What the hell? Oh, no! Oh my gosh! Oh, no! What the hell? Oh. Let's go! Hey! Get out of here! Holy moly! Oh! What? No way! Hey! Aha! Oh, let's go! Come on! Hey! Hooray! Oh, no! No! Oh, no! Holy moly! What? No way! Oh no! Hey! Hey, what happened? Aha! Oh boy! Hello! Okay. A few moments later. Hey, you! Hey! Holy moly! Aha! Let's go! Ooh! Oh boy! Oh man! Hey! Hey! Huh? Hey, you! Aha! Holy moly! Yay! Aha! Come on! Let's go! Yeehaw! Oh boy! Oh my gosh! Wow! Oh my gosh! Hooray! Hooray! Yeehaw! Hey! Aha! Woohoo! Woohoo! Oh boy! Hooray! Oh no! Hey, what happened? What? No way! Aha! Holy moly! Wow! Let's go! Yay! Oh! Aha! Woo! Woohoo! Come on! Come on! Oh boy! Wow! Hooray! Come on! Oh my gosh! Woohoo! Hooray! Woohoo! Oh my gosh! Hey! Thank you! Okay. Bye-bye! Wow! Come on! Okay. Ooh, what's this? Okay. What? Oh no. What's this? Oh no. Oh no. Wow! Okay. Ooh, what's this? Oh no! No, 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 no. No, no, no! Oh no! Hooray! Wow! Let's go! Aha! Okay, let's go! Hooray! Ooh! Let's go! Yahoo! Whoa! Come on! Yahoo! Oh my gosh! Oh my gosh! Aha! Oh! Oh, boy! Let's go! Oh my gosh! Come on! What? Huh? Oh, no! Oh! Okay, let's go. Hey! Hey! Hey, you! Huh? What the hell? Hey! Hey, you! Stop it now! Oh my gosh! Get out of here! Hey, what happened? 何？ Come on! Oh no! Help me! Oh no! Oh my gosh! Go, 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 go! Okay. Oh no! Uh-oh! Oh my gosh! Oh no! Aha! Okay. Oh my God! Popcorn. Wow! Here we go! Wow! Oh no! Sorry. Holy moly! All right! Hey, you! What? Please sweep the trash. Let's go! A few moments later. Yay! Yahoo! Aha! Hooray! Popcorn. Let's go! Okay. Oh no! Excuse me. Go, go, go! Hello! Wow! Let's go! Yay! Good. Thank you. Oh no! Go, go, go! Hello! Oh boy! Okay. Wow! Ooh, what's this? Come on! Hey, what happened? Aha! Hey, you! Hey! Hey, you! Hey! Hey, you! Aha! Come on! Are you ready? Three, two, one, go! Run! Ooh, what's this? Ouch! Oh no! Wow! Oh no! What the hell? What? Hey, what happened? Oh no! What the hell? Huh? What is that? Oh no! What is that? Oh my gosh! Huh? Huh? Hey! Oh. Oh. Come on! Okay, let's go. Huh? What the hell? No! Ow! Ah! Yeah! Hey! Oh my gosh! What? No way! Oh boy! Come on! A few moments later. Wow! Wow! Hey, you! Oh! Aha! What? No way! Oh no! Aha! What? Oh man! Aha! Let's go! Come on! Okay, let's go. Come on! Oh. Hey, what happened? Oh my gosh! Come on! What? No way! Come on! Oh my gosh! Huh? Hey, what happened? Oh my gosh! What? Huh? No way! Oh my gosh! Oh! No! Hey, you! Aha! Let's go! Come on! Yeehaw! Wow! Yay! Hey! Aha! Hooray! Okay. Aha! Hooray! Hooray! Okay, let's go. Oh. Yay! Yahoo! Woohoo! Aha! Come on! Oh my gosh! Wow! Woohoo! Hooray! Hey! Oh. Let's go! Hey, you! Hey! Hooray! Oh, come on! Oh boy! Woohoo! Oh, come on! Let's go! A few moments later. Aha! Come on! Let's go! Come on! What the hell? What? No way! Oh. What? Hey, you! Oh my gosh! Woo! Ooh! Holy moly! Aha! Hooray! Oh! Hey! Hey! Woohoo! Thank you! Yay! Aha! Oh! Hey! Oh no! Oh my gosh! What? What the hell? Ooh, what's it? Yahoo! Wow! Woohoo! Oh my gosh! What is that? What? Aha! Woohoo! Yahoo! Hey! Oh! Oh my gosh! Woohoo! Come on! Hey! Oh! Oh my gosh! Let's go! Huh? Oh my gosh! Hey, what happened? Oh my gosh! What? No way! Hey! Oh my gosh! What the hell? Oh no! Ow! Oh! Wow! Oh boy! Oh my gosh! Oh no! Hey! Oh boy! Oh my gosh! Come on! Come on! Oh man! Aha! Hey! Hey! Holy moly! Okay, let's go. Ow! Oh my gosh! Aha! Oh boy! Hey! Let's go! A few moments later. Oh! Oh my gosh! Oh no! Aha! Hey! Yay! Ooh, what's it? What? Oh my gosh! Oh no! Holy moly! Hey! Hey! Oh boy! Oh no! Aha! Woohoo! Wow! Aha! Hey! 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 Huh? Oh no! No, no, no! Aha! Yay! Whoa! Aha! Yay! Let's go! Hey! Go, go, go! Oh my God! Wow! Let's go! What's the... No, no. Stop the presses! Huh? Oh no! Help, help, help! Okay. Hey! Oh, pretty please! Wow! Wow! Oh no! Aha! Oh no! Aha! Oh no! No, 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 no! No! Oh no! Oh my gosh! Oh no! Come on! A few moments later. Uh-oh! Let's go! Aha! Come on! Wow! Okay, okay. Yay! Ah! Woohoo! Yahoo! Oh no! Hey, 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 hey! What? Hey! Okay, okay. Oh my gosh! Oh no! Run! Hey, what happened? Uh-oh! A few moments later. Wow! Hello? Go, go, go! Oh no! Help! Help! What's this? Aha! Yay! Come on! Here we go! Yahoo! Hooray! Hooray! Yippee! Yoo-hoo! Go, go, go! Thank you. Come on! Okay, okay. Wow! Wow! Yay! Hey, what happened? Oh no! Hey, you! Hey! Hey, you! Hey, you! Aha! Oh no! Come on! Uh-oh. Uh-oh. Aha! Over 1 month later. Come on! Aha! Thank you very much. Okay. Woohoo! Yeehaw! What the hell? What? Ow! What the hell? Oh no! Oh my gosh! Oh boy! Hey, what happened? Whoa! Aha! A few moments later. Hey! Oh! Okay. Aha! Come on! Woohoo! Holy moly! Yay! Holy moly! Come on! Let's go! Come on! Hey! Wow! Hey, you! Huh? Oh my gosh! Ooh, what's it? Hey! Oh my gosh! Ooh! Oh boy! Hey, what happened? Oh my gosh! Uh-oh! Aha! Come on! Let's go! Hey! Woo! Okay, let's go. Let's go! Let's go!